Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, ken hóbor? Goto háliya furuloti hoyekkán vidiyo dekkí, zinor dara beci afsuso lager, ar koumore ki hoiyum, yián buzonot noó. Nizor koum to ze ziyót asé, yar mazé musibotot ba perecanir obostát, hás gorí goto háliya loti, onora Hindustanor hóbor beci bák maincé zanon de óibo ba Hindustanot asé de ítara zanon. To morkazi wazire hausing ar cehri umur wazir ziba ministar asé, Hardip Singh Puri, ibar ek tweetor fore, yar fore midiyar modde Rohingya koumor loiyóre bibinno hotábattári ól soler. Goiyá ke noiya gorí abar Hindustanor midiya ól to ba siyasot Rohingya koum loiyóre gorom óiye hoile hoó za. E hóbor yián loiyóre perecan óibar mosola noó, zehetu 2017 loti zin soler kourt adalotor, inor ek hissa buli buzit fariba, zehetu onora hoi faron, aziya zei morkazi hókumote onorare, to zara Dillir modde asé, Dilli hókumotor matahát asé, ítarare lariyóre Bakkarwala gaon hoiyóre ekkán Hariyana loi bazai ekkán gram saidor modde ze kissú bilding ól banaiye, zinore EWS buli hoó. Yáni gorib manúic ólolla banaiye de endilla ek bedroom wala rum. Kissú toilet wagera táile zaibo, rum uggwá. Inor modde ni zonor hotábattári zin hoór, tóile onora hoi faron de ki, 2017 loti ze fartiye Rohingya ólore keñça taror uottú félai dibo, nize iyóre sagorot félai dibo, ei somosto hotábattá hoór, ítara aziya bilding dibo, en hoile, tóile yián bec taajjub onor hotá noó, beci sinta no goijjón. Ar kúci yó no óiyon. Kúci no óiyon etolla hoóidde, Rohingya manúic bec bák hás gorí zeéñtte Bangladec, India, Nepal wagera asé, ítara nizor asánilla óiyore, zupori wagera banaiyore, endilla zomin keriya loiyore, endilla gorí táke. Endilla tákte tákte berukto óiyore, bildingor hóbor fúnile montor, ítarattú beci kúci ói zagói, ar kissú nosá. Mukóttu ki neelar, har bonnai gorér, har tarif gorér, ín nosaiyóre bilding dóribo, cókkoror modde fori zagói. Zinor mesal, to onora Bangladecó dekón, ya Indiyar modde aiccé, ze hono somoyor modde abar Nepalot ó óit fare. Yián hoito saidde, tara bilding faile, bildingor hóbor óile, añárare endilla bildingor rai ben óile, beci kúci óiyore taratari zagói. Zebafe Bangladecór kemp ólottú, to Bácan Sorot giyé, hoddin fore abar dai aibolla firfire nizore, to cúdu 5000, 5000 tiañ hoiyé montor, to hode añárar ere ara taitan de zolala, engor de, engor de, añárar zerfain dori nizar goi, mukóttu za aiccé ta bonnai goríyore, to nizor koumor bonnai ór ne har bonnai ór, ín nosai durot giyé. Aijja zeto midde 45 din fore, eto din racon tacon der hoiyore, hoiyé ba ta háliya zin vidiyo ól aiccé, fosá soil, háijja tola soilor moto, zeçe fani tani wagera foille fosiyore zendilla, ín vidiyo ólor modde dahar. Ba medikel ólor modde ze bortau gorer, ínor vidiyor modde tuli dórer. Te ín tuli dóronor dara corom laga foribó to. Ya 5000, 5000 tiañ loiyore tuáñra ere duñr di zaibo illa no hoto. Ora bilding dekí ora Bácan Soror uottú toinor edde, ba bildingor giya dekí ora racon faiba en hoiyore, eñte giyógoi. Te yá yó endilla zin EWS or Dillir modde intezam ór, to ba oinno oinno zagat no óibo en hono hotá no. Ar añárar manúice azadir kodor no gore, hísabe endilla musibot ín aiyé. Azad táile, zendilla niki Haidrabad wagera modde manúic ól asé, te ínore kodor no gore, fitna fosador modde fori táke, to sorkare ítarar becottú bec kibabe kontrol goribo, endillar modde fori zagoi, hás gori zara kabadi wagera fera, ítarattú de hámaka suri hoó de yián goráiye fore, lazimi jinisor moto giyé, cótkara 99 zone kabadi feraite gele ere suri gori lori aiyér, dóra forer, manúic ól aiyér, e somosto mamela. To estaniyo manúic mukálef ói zagoi, yar fore fulic ól, to mukhabarat zara, to CID ól asé, ítara beggún tarar fisone fore. Ín beggún añárar herosor dara, to añára anjam no fafi, endilla goloti ól gorí. Te bec kúci óibar zorurot nái, e hotálla hoidde. Te endilla bilding ógera nam fúniyore fúñt gorí añára zaiyum, boi giya goijjum, ba zomin malik óle zupuri háli gorí dito hoór. To edún diya di górot kiyólla táikkiyum, en ten hoiyóre zaiyum, fore azibon hándat táikkiyum, afsus gorat táikkiyum, endilla óibo. Bárotor wazire dakila Amit Shah ziba asé, ibar ze tweet ól, onora screen or moidde beggín dehón, to solat asé. To inoré zodi no faille translate goríyore, torjuma goríyore saiyon ki hoiye. Ede gúri firiyore beggín hoi félaiye de, zin hono luwaiya no, zin itara bout din lóti hoór gair kanuni, illegal, itarare muluk bodoli gora foijjonto hono zagar moidde hefazot sañte raká zaibo. Itara decólla hótara ken ken zin zin asé, in hoór. Bála hotá, kissú manúic ól Bakkarwala gaón ziyan hoór, zeçé bilding ól asé, ze bilding ólor onora sóbi ól deito laiggó. Añára NDTV r maiddome ze report aiccé, ede geram ola óle mukhalefot gorer. Há, mukhalefot gorer de, ede ekku cóktir sáte mukhalefot gorer. Rohingya inor decor hótara ba Dillir moidde ze fasadat óiye, inor moidde itara involve asé, itarar hissádari asé, en ten hoti noiya elzam ator lage, kintu masumi itara to defa gorer. Itarar defa gora, itara hoór de añárar geramor moidde endilla táito no diyum, óito no diyum. Itara e geramot aile abar geramottu louti zaibo de iyanor hono ki nai, guarantee nai. Háir itarar zodi awaz mozbut óiye de óile, itarar reaction zodi mozbut óiye de óile, tóile thík asé, Rohingya ólore ede niza no zaibo. Ar zodi itarar awaz dobi zagói ba sorkare ze hono somot moidde, ek to ki ziba uggwá wazir Hardeep Singh Puri ziba asé, Minister of Housing and Urban Affair of India, housing edde shehri umuror montri ziba asé, iba ye ekkán tweet goijje, mani iba to dece bidece United Nation or mondub accíl de uggwá manúic, e to sada sida bábe tweet gorí diye, iyano no, en hoiyar bibinno channel ot to hoór, hás gorí Ravish Kumar or Prime Time onora zodi son de óile Rohingya ólor uore diye, ede in beggín hoiye. Tóile abar zeñtté Aam Aadmi Party ye zeñtté Hardeep Singh or tweet ore loiyore zeñtté reaction diye, zeñtté wazire dakila ye to endilla hono ekkán hukum jari goron no za, en hoi diye. Kintu cece iyan hoiye de ki, no, gair kanuni zara asé, itarare endilla gorí raká fore, security di raká fore. To ei Dillir fulice zodi endilla hono ekkán ekdam loiye óile, ede honikka matibor nai. Wazire dakilar zodi hoi de, na endilla security lla endilla gora óiye, en óile ar oinno gin no funibo. Tóile ze hono somot moidde endilla zodi ódde óile, ódde zin Assam wagairar moidde onora funno no, to zin olla eto din lóti 2019 foijjonto ediyar musolman ól gorer, to bec kúliyore no hoi, to ódde inor moto. Sinta sára kemp hoó de inori. Inor barabor endilla security di raibo. Ba hono uggwá company re dail moris dibolla hoiyore hoi dile sorkare, ede dail moris sura ba Bangladecot de iyat tuare battorin chawol wagaira donor moidde hono company fisone no táibo, ke sorkari hukum óibo hisabe. Te hisabe añárar manúic óle ete 5000, 10,000 dile no báfi no sintiyore ete ki goron, lalocot aiyore ze hono ekkán ekdamat ól gorit fare, fore afsus gora fore, báfi sinti goron sa, ki goron sa, aijjo somo asé, ar e somosto tweet ólor moidde aijjo endilla hukum diya no za, to há, kanunor moidde endilla asé, motlob tar mani tuáñra edde añárare gunjaic de ba muhulot de, iyano buza za. Tóile beggínor notija, asóle saitó saile Cokké Mocór or moto fottek montrir alok alok tweet ólor alok alok mana, beggín milaile to notija yó kissú no kissú bair. Hisabe gom gorí uciyar tákon sa, Allar hañse dua goron sa, zaibi yó fore, ki gorit fari, Allar hañse dua goron, incállah nizor goloti ólottu loti aiyon. Zaga zaga ziyót zair, iyar maze añára Rohingya óle ze social media ólore golot estemal gorer ba ze ziyót asé iyar maze munafiki agora or. Iín beggúnore sámne rakí e hotár foigam dito zaiyum de ki, bazi ókkol foror decót táile e obosta óibo. Tóile nizor decót louti zaibolla, nizor dec yían hásil goríbolla, Bormáttu foóila Ruáingga ókkole hókuk maigil de. Ehón hókuk te no der, no der. Fore Arkan Armi e, ce aiyóre, e ekkoré tola uddá zaibór hotá. Tóile hókukor hotá bout dure, ehón zominor hotá hoóre. Hás gorí aziya Dec Bidec TV r moidde mastar Nurul Amin sáb, to Allah jonnot nosib gorouk. Íbar 2 bosóror agor ekkán video 14 minit ot tula giyé, yían ki saiyó, yíanor moidde íbaye beci cúndor mocwara diyé. To Allah íbaye Bormar halotor 2 bosór age zeéñtte fóji enkelab aiccé, yar age íba hotábattári ki hoiyé, iín gom gorí kéyal goillé, ó hedayot fa zaibó. E mutabek amol goron Ruáingga ókkolottú beci zoruri. Endilla ar zonor tolar moidde tákiyóre, eibafe hámica dui din cánti óile, yarfore ocántir hóbor aiyé, beggún perecanit ói zagói, ki goríbo, bát sári di, fottek zagat, cúdu Indiyat no, fottek zagat. To Allah subhanahu wa taalar hañsé dua goron, sáñte sáñte nizor hákiki hókuk ba nizor nai hára dec kibá faibo, yían Allah zendilla kamiyab mehénnot gorá óre, iín Allah beggúne ze ze dur fare dur hissadari goron. To hámaka Jibrail Amin aibó, tuáñrare zaga yían loi dibó, endilla báfon, yían golot hotá. Jibrail Amin aiyóre zodi ham beggún gorí dito bóle, to jonge Bodor wagaira moidde Allar nobittú cocorile ba jonge Uhudor moidde za no foitto. Tóile yían óilde Allar dostur, Allar dostur ziyán asé, yían cúdu Ruáingga koumolla no, beggúnolla ek dhoilla. To Ruáingga koumolla alok kissú no óibo. Allah subhanahu wa taala añárare hedayot douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.